Hello, my people. Una happy weekend o. How una dey? Hope say una dey fine. This one na Untouchable Mama. My people, I just dey laugh. Wetin dey happen? Eh? Wetin dey happen? Why e be say all this our local champion actress, why dem no dey hide theirself? Na make dem dey call dem local o. Because person wey no local, dem no dey behave like the way wey dem take dey behave. When you call yourself small, small celebrity, small o, na small, no be big one o. Because Ebony na big one, na international. Hey, you wan try? Ọhọ ne uwa kẹ na ya sosa khuẹ. Ekenike beje, eke beje. Who concern? No concern anybody. Why una be say na una dem no dey hear ine wan, na una wan dey use Ebony take dey shine for social media? Una wan still use ine take shine? Wa do a ta le abadabidi, ta le oghe, na ọ gbe uwa unu. Wa ma rẹn wẹ ọmwa ne ọ kpa nẹ, kpa nẹ. Instead of una, make una dey pray, make God, Osanobua ne ọ ru ọghe Ebony, ne ọ vbe ru ọghe uwa ne uwa, wa zuọ vbe evba ni. Wa gbele ikian ẹre. Wa gbele ikian ẹre vbe evba ni, wa ye na ghe emwi iran tie emwi ne a ghi lo. Ekhue mu uwa, avbe local champion. Ẹyan na gele tie uwa local champion sẹ vberriọ ni. Mẹ a gu iwẹ, wa i tie iran local champion. Very local people. Eh? Avbe local, local. Avbe emwi ne a ghi lo, avbe emwa ne a dẹghe vbe live stream. A i dẹghe iran vbe nene film ne iran ru, nene industry ne iran ru, iran na ru film. A i dẹghe iran vbọ, a i dẹghe iran kpọkpan, a i dẹghe iran meto, nothing ne iran ru, iran ru, iran ru, iran do a tie egbe iran wẹ dem be actress. Actress ne ọ local, ni do a misbehave vbe social media. Ọ wa ye ekhue ya mu ọmwa. Wa i tie egbe uwa, wa do tota ne uwa ru saga, na wa rẹn ru saga, wa rẹn uwa yi. Avbe ne ekhue mu. Rhunmwuda rẹn ọkpa ẹkan, wa sa ne ọ ladian vbe na ghi ne ugba nọ khin. Ekhue mu uwa, wa kpare nene the industry. Wa kpare evba ni ne ekhue na mu uwa, avbe local people. Wa kpa ẹkan rre evba ni. Wa na nọ wa tota ye social media, na social media do mi wẹ, Facebook do mi wẹ. Wa kpare nene Edo industry. Wa la ye evba ni rre, wa tota ye social media, na wa rẹn wẹ e saga, ọ wa ghi wa o. Rhunmwuda wẹ Ebony na gu uwa guan, ẹ reply uwa. Wa i gie wan mẹ, wa i gie rhie ukpu ye otọ. Eh? Avbe emwa dan. Avbe emwa ne ekhue mu. Eh? Ebony ye, Ebony, class ọ ghe uwa. Eh? Osanobua ne ọ bless ẹre nẹ, wa vbe a tama Osanobua ne ọ vbe ru ọghe uwa ne uwa, since uwa deghẹ iyeke, wa ye na, wa deghẹ iyeke vbe na ghe iyeke gui. Vbe na ghe iyeke gui. Wa rre evba ni. Wa je ni ẹn ya go, Ebony nọ, Ebony nẹ, international, Ebony Edo first daughter. A i miẹn ẹre, eh? Ebony a guan, wa ya shake, ekhue mu uwa, wa gie ekhue vbe a mu uwa, eh? Wa gie ekhue vbe a rre uwa o. Ekhue rre uwa o, ma wẹ. Eh? Can you imagine? Ọmwa ne uwa ke kpokpo, ẹ na, ẹ ne odẹ, ẹ ne ẹdia. Wa ke siẹ, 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 ọ ma gu uwa guan na, uwa ebizu gbe, uwa ye si obọ si ọwẹ. Are you people not ashamed? Are you people not ashamed? Eh? Ekhue mu uwa, wa gie ekhue vbe a zẹdẹ vbe a rre uwa o. Wa wa rẹn ne Ebony. Wa i wa san ladian vbe na ghe dọn. Wa i gha dan ye odan rre vbe na ghe dọn. Ekhue mu uwa, wa ye Ebony ya build the page ọghe uwa. Ebony ọ ghi feed uwa, yan rhie evbare ne uwa. Pusta, pusta, pusta. If una no pusta, no go talk. Ekhue mu uwa. Pusta, pusta, pusta. Eh? Avbe star do mi wẹ. Wa gie ekhue vbe a mu uwa, avbe local champion. Wa mu avbe emwa ni kpa ne ọ dey important. Avbe international ni rre uwa, wa ye ekhue ya mu iran. Eh? Because iran wa gie ọsu, iran wa gie ọbọ, a gie osu ẹn. Because vbene uwa je na nian, ọmwa ne ọ hu uwa nian, ọ ghe eri, eri iran ni kpa ye. Avbe emwa na agbọn ne ọ dey important na rẹn mu ọnrẹn. Any misbehave, iran rre social media na ghi ban. Ọ hu uwa, wa wẹ rhunmwuda Ebony wa na la social media, ne ọ gbe uwa unu ne ọ rre uwa nọ. Abi wa ma rẹn? Iran wẹ ne akpokpo ma wu, ne ọkpokpo ma ghi la. Ne akpokpo ma na wu, ne ọkpokpo ma ghi yu uhunmwu ya, ọ yu uhunmwu ya ta, ọ yu uhunmwu ya sẹ, ọ yu uhunmwu ya bẹ fẹko. Eh? Avbe local, local military. Ọkpẹ ne iran ke tie uwa local, local, iran wa local gbe, wa local gbe, wa local gbe. Mẹ a gu iwẹ, wa si iran ẹre, iran ma local, eba mẹ gele wa, wa gele local. Ẹ o wa ya o, avbe ize nọ fua ne ọ rre uwa eha o, ẹhẹn. Avbe emwa ne iran ne egbe wa rre evba ni, na na ẹhẹn vbe iran, ọkhuẹ ne ọ ma kẹ na ya sue ne iran vbe social media ya si ya khuẹ. Iran vbe zẹ yọ, they no dey answer because they too gallant. Ma miẹn avbe ize nọ fua na. Iran wa rẹn ne Ebony, vbene iran ya dan ne ọ ladian vbe na ghe dọn, ne ọ gbe iran ru, wa i worry, wa miẹn rere miẹn ne ọ sẹ uwa ekpo ikpo. A sẹ uwa ekpo ikpo. Because wa ro wẹ Ebony ọkpa ẹkan. Ọ mwẹ emwi ne a mu lẹe, wa vbe mwẹ ne a mu lẹe, a miẹn ọmwa ne ẹmwẹ, u no get pass. Ọmọ ne a ma be work yourself, ọ ye vbe mwẹ pass, a ma wu uwa, ne a wa biẹ, ne a wa wẹ a dọti uwa, iran wẹ na sẹtin gbe a gele miẹn a mwẹ. Uda ne Ebony ne retaliate, ne na do a sua ọkho ye uwa uhunmwu, rhie ise ne ọ kan ye uwa uhunmwu, ọ wa na miẹn fo. Because de te ọ wẹ ne irẹn, wẹ ne irẹn vbe do a lele uwa, because ọ ghẹ wẹ, wa local gbe, ọ si ẹnẹ na ne ọ reply uwa. Because de ne uwa na vbe local, de level ọghe wa vbe khin, ọ vbe a reply uwa. Eh? Because wa too local, ekhue mu uwa. Ọ ma ru ne irẹn rhie that publicity ne uwa. Because vbene imẹ je, mẹ ma te mwẹ rẹn uwa nian, wẹ uwa vbe rre uwu evba ni, na wẹ na vbe rre uwu evba ni, vbe na ru uwu evba ni. Iran wẹ te iran zẹ dia once in a year, once in 2 years, iran ya zẹ dia mu iran ladian, because iran gua wẹ film, iran gua guan vbe unu. Ọ si ẹnẹ uwa na rre stream. Ma miẹn avbe emwa ni na, ya sẹ gbe avbe ibiẹka ni rre uwu ni, a beg iran vbe stream. Okay, ọ nọ na ọmwa ne ọ wẹ film nọ, uwẹ a beg iran do a misbehave. Wa beg, wa i miẹn wẹ IT ne iran tie itohan. Wa i miẹn wẹ ọ do a gbele khian, igho khian do a gbele khian. No, the answer is no, because a gele dẹghe vbe telly. A dẹghe vbe ọ gha wẹ film. Ma miẹn uwa na ma dẹghe na, because wa ru ne emwa rẹn uwa with by force. And emwa hanmwẹ rẹn uwa through Ebony ne uwa kha ya popular. Ne ọ gbe uwa nọ rre uwu nọ, eh. This message is for those local champion, local, avbe locality. No, we are, iran rre Edo industry, not be all of them, those one, they know their self. I no even care, I no even want to mention their name, they too know their self. No, wa rẹn ne Ebony, iran wa hiọ ye plenty. Erha ne iran lele rre, ọ i ginwan. Eni mẹ wa kha na. Una too local for our taste. Wa i gha tie egbe uwa actress well, 'cause wa dẹdẹ ọ ya tọ. Una be local one. Ne ọ i wa local sẹ, ẹ wa hin. Avbe don, ekhue mu uwa, wa rhie evbare vbe ototẹ. Ototẹ Ebony, Ebony a tua sẹ, wa i san ladian. Ebony a hiọ, wa i rhulẹ ladian. Ekhue mu uwa. Ọmwa ne ọ ma ma nẹ, ẹ i yan je gbe ẹre. Eh, ẹ i yan je gbe ẹre. Iran wẹ emwi ne ọmwa gha khian vbe agbọn, odẹ owa nọkhua, a ke wẹ rre, no be today. Avbe idiot fellow.